पैह्ला मंदर ऐ जेह्दा नांऽ ऐ मंगलनाथ। एह् तुस दिक्खी सकदे, मंगलनाथ टैंपल मंदर ऐ। और एह् मंदर दी मान्यता एह् ऐ, कुसै दे बी मंगल ग्रैह् चला करदे होन जां कोई बी कम्म रुके दा होऐ, कोई बी कम्म नेईं बना करदा होऐ, इत्थै प्रसाद चाढ़ना, चाढ़ियै अपना नांऽ, अपना गोत्तर सनाना, सनाइयै ओह्दे जिन्ने बी दुख कश्ट हैन, सारे दूर होई जंदे। बने दे कम्म जेह्कड़े हैन, ओह् परतियै नेईं, बज्झे दे कम्म, माफी चाह्न्नां, बज्झे दे कम्म जेह्कड़े बी हैन, ओह् इत्थै आनियै खुʼल्ली जंदे। कुसै दे कम्म नेईं बना करदे होन, ओह् आनियै इत्थै बनी जंदे। एह् ऐ मंगलनाथ। हून दिक्खने आं अस, असेंगी किन्ना टैम लगदा ऐ। सुनने बिच आवा करदा, इत्थै आरती होआ करदी ऐ, 15 मिंट आरती होर चलनी ऐ, तैलूं तगर अस लैनै बिच लग्गने आं, दिक्खने आं। तुंʼदे कन्नै बादा ऐ, जित्थै तगर परमिशन थ्होग, उत्थै तगर अस तुसेंगी पूरा दस्सने दा प्रयास करगे। एह् तुस दिक्खी सकदे, पूरा इत्थुआं दा लाका, पूरा एरिया, नमीं जगह, नमां एक्सप्लोर, नमीं लोकेशन। एह् तुस दिक्खी सकदे सामनै। हून चलने आं अस, अंदर जाने दी पूरी कोशिश करने आं। सनेही गी मंगलनाथ मंदर दे अंदर, और एह् इत्थै लड्डू प्रसाद दा काउंटर बने दा ऐ। और इत्थुआं जेह्कड़ी ऐ, मेरे ख्याल बिच चढ़दे पौड़ियां, पौड़ियां चढ़ियै जा करदे आं मंगलनाथ मंदर। हून इत्थै दिक्खने आं भला इत्थुआं दा कनेहा, दिक्खने आं। बाहर जाने का रास्ता। एह् बाहर जाने दा, एह् मंदर गी जाने दा रस्ता। एह् आई गेआ जी मंदर। हून इत्थै दिक्खने आं भला किस स्हाबै दा मंदर ऐ, केह् स्हाब कताब ऐ। मगर इत्थै बी लैनां लग्गी दियां न। हून इत्थै दिक्खने आं भला किन्नियां लम्मियां लैनां लग्गी दियां न, किन्ना टैम लगदा ऐ, ओह् तुस सामनै दिक्खी सकदे। एह् तुस गणेश भगवान जी, जूम करना में, एह् गणेश भगवान जी आई गे, क्योंकि मिगी बी कन्नै कन्नै लैन बिच लग्गना पौना ऐ। हून अस इत्थै लग्गी गे लैन बिच, तुस लैनां दिक्खी सकदे, एह् बी बड्डियां बड्डियां लैनां न। एह् ऐ मंदर। मंदिर में मोबाइल, बैग ले जाना सख्त मना है। उंʼदा भ्राऽ अंदर जा करदा ऐ। में गलाया उʼनेंगी, में इक यूट्यूबर आं, इन्फ्लुएंसर आं, जेह्दी बजह कन्नै उʼनें असेंगी परमिशन देई ओड़ी ऐ, थ्होई गेई अंदर जाने बास्तै। इन्फ्लुएंसर यूट्यूबर दा नांऽ लैता, जम्मू कश्मीर दा आए दा। इस बक्करी दा केह् ओह् रोल ऐ? हून अग्गें, हून अस पुज्जी गे कोल कोल मंदर दे। एह् दिक्खी लैओ, करी लैओ लाइव दर्शन मंगलनाथ जी। हून अस बल्लें बल्लें टुरियै जा करदे आं। एह् जेह्ड़ा तुस दिक्खा करदे ओ सामनै बक्करी, हून इस बक्करी दा केह् म्हत्तव ऐ, क्यों ऐ, अगर असेंगी कोई जानकारी लब्भग ते अस तुसेंगी जरूर सनागे। बकरी नहीं, वो वृषभ है। मतलब? वृषभ, वो भेड़ जो होता है ना, वो अच्छा, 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 अच्छा। मैं तो पहली बार आया हूँ ना, मुझे ये पता उनका नहीं है। वाहन है। अच्छा। जैसे भोलेनाथ का। भेड़ू, भेड़ू। हाँ, भेड़ू। अच्छा, भेड़ू, हमारे भेड़ू कहते हैं। हाँ। अच्छा, ये उनका मेन चीज़ ये है। उनका वाहन है। वाहन है। स्कूटर। ओके, एह् भिड्डू गलांदे न इसी। एह् भिड्डू ऐ जेह्कड़ा इंʼदा मेन चीज़ ऐ। एह्दे उप्पर कोई सुआरी करदे होने, हून असेंगी नेईं पता, पर साढ़ा इʼनेंगी बी कोटि कोटि नमन। जिʼयां अस माता रानी दे शेर गी कोटि कोटि नमन करने आं, इʼयां अस इʼनेंगी बी नमन करने आं। ते एह् दिक्खी सकदे तुस, ओह् सामनै तुस दिक्खी सकदे, ओह् फोटो बिच बी बने दा ऐ और इत्थै बी ऐ। एह् आहो, एह् आहो। और इस भिड्डुए दी बी बड़ी शैल, मती गै शैल मान्यता होनी ऐ, जेह्ड़ा इत्थै मते चिरे दा बने दा ऐ। और बी दुनिया दा सारें कोला उच्चा मंदर ऐ। कैह्दा? मंगलनाथ दा, जित्थै गलांदे महाराजा मंगलनाथ जी दा जन्म होएआ हा ते जम्मे हे उज्जैन बिच। करो लाइव दर्शन। जय हो। उधर से चलो भैया। बढ़ जाओ भैया आगे, चलो आगे। दर्शन करी ओड़े। हून तुस एह् बी दर्शन करी सकदे हनुमान जी हुंदे। जय श्री राम, जय श्री राम। तुस इत्थै बी दर्शन करी सकदे। और एह् बी दर्शन, जय हो काल भैरो। हून अस चली पे थल्लै। एह् बी दर्शन करी ओड़े। हून अस थल्लै जन्ने आं। हून एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् तलाऽ ऐ, एह् कोई नदी ऐ। ओह् तुस सामनै एह् बी दिक्खी सकदे, शिवजी, हर हर महादेव, मतलब भोले शंकर हर जगह लब्भने। कौन सी नदी है भैया? ये कौन सी? शिप्रा नदी है? शिप्रा नदी। ये कहाँ से आई, कहाँ से निकलेगी? अच्छा अच्छा, ठीक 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 ठीक। ये हो। चलो सर, मते गै पराने कोई मंदर न बने दे, ओह् बी तुस दिक्खी सकदे सामनै। इतिहासिक कोई जगह ऐ मन्नेआ, और एह् हवन कुंड, एह् तुस दिक्खी सकदे हवन कुंड जेह्कड़ा ऐ, इत्थै पूरा इʼनें ओह् लाई दी, पैप लाई दी, सिद्धा उप्पर जा करदा ऐ एह् हवन कुंड। तुसें गी इत्थुआं दा बाह्र दा दृश्य, बाह्र दा नज़ारा तुसें गी अʼऊं दस्सन लग्गेआं। ओह् तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, सामनै ओह् बिल्डिंग बी एह्दे अंदर गै औंदी ऐ, एह् सामनै। और हून तुसें गी थोह्ड़ा थल्लै तक्कर अʼऊं लेई जन्ना। एह् तुस दिक्खी सकदे, और इत्थुआं दा ना वैदर बी दिक्खी सकदे, किन्ना अच्छा वैदर ऐ, मता गै शैल वैदर ऐ इत्थुआं दा। और एह् जेह्ड़ा ऐ, मेरे ख्याल बिच ना, एह् थल्लै जाने आह्ला रस्ता ऐ, मगर मते गै सारे लोक जेह्कड़े हैन, ओह् उʼआं टुरियै ते उʼआं दा निं, परदक्खन देइयै आवा करदे न। हून परदक्खन की देआ करदे न? इत्थुआं दी बी कोई रीत होनी ऐ, परंपरा होनी ऐ, कोई रूल होना, नियम होना, तां कोई परदक्खन देइयै जा करदे न। कि ओह् दिक्खी सकदे तुस सामनै मेरे, ये जो मंदिर है, हमें तो इतना पता नहीं है इस मंदिर के बारे में। एक भाई साहब मिले हैं, अब ये जानकारी देंगे इस मंदिर के बारे में। भाई साहब, सबसे पहले आपको मेरी तरफ से नमस्कार, प्रणाम, जय माता दी। जय माता दी। आपका नाम जान सकता हूँ क्या? अभिषेक पाटीदार। ओके, अभिषेक पाटीदार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम तो यहाँ पे पहली बार आए हैं। जी। आप ज़रा बताएंगे इस मंदिर के बारे में, क्या मान्यता है? मैंने तो ये सुनकर रखा था, दुनिया का सबसे ऊंचा मंदिर है। जी। और पहला मंदिर है जिसका नाम है मंगलनाथ। और थोड़ा सा बताएंगे, जो आपसे मोहब्बत करते हैं, हमसे मोहब्बत करते हैं, बताएंगे इसके मंदिर के बारे में? जी, इस मंदिर में जो भी आता है, जिसके बिगड़े काम, रुके काम जो भी होते हैं, तो यहाँ पूजा अर्चना करने से वो कार्य पूरे हो जाते हैं। और जो भी कुछ जैसे शादी वगैरह में दिक्कत आती है, वो भी पूरी हो जाती है। वो भी पूरे हो जाते हैं। मतलब, इस मंदिर की यही खासियत है। यही खासियत। बिगड़े काम बन जाते हैं। और ये मंदिर कब से यहाँ पे स्थापित है? स्थापना? ये बहुत पुराना मंदिर है। कितने सौ साल? ये तो पता नहीं है, लेकिन बहुत पुराना मंदिर है। अगर सुन प्राचीन मंदिर। प्राचीन मंदिर है, दुनिया का है, तो फिर मेरे ख्याल से महापुरखों का होगा। हाँ, हाँ। है ना? ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने कीमती वक्त दिया, कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हून असें तुसें गी दस्सी ओड़ेआ ऐ मंगलनाथ जी हुंदा मंदर, जेह्कड़ा बने दा हा उज्जैन बिच, और मान्यता बी दस्सी ओड़ी, सब दस्सी ओड़ेआ ऐ। जिंदे बी भ्राएं भैनें देवियें सज्जनें दे ब्याह् नेईं होआ दे जां मेरा बी ब्याह् नेईं होआ दा, में बी आया इस्सै गल्ला। जिसलै पता लग्गेआ, में आखेआ, "चल मित्तरा चलचै।" माऊ दा ब्याह् होई गेआ। ते जिंदे बी ब्याह् नेईं होआ करदे न, चुप्प करियै रेल पकड़नी कटरेआ ते सिद्धे इत्थै आनियै मन्नत मंगनी ते सारें दे कम्म होई जंदे। ते एह् अज्ज दा लौह्का हारा ब्लॉग, लौह्के हारे दर्शन इत्थै गै करने आं खत्म। बने दे रʼवेओ कोई नमें ब्लॉग दे बिच, फ्ही असें हाजर होई जाना, तंग करदे रौह्ना, छेड़दे रौह्ना तुसेंगी।